Au ꞌlụk cón. Ha mók cón, tít ꞌlẹo lỏ? ꞌPi ꞌnọng ơi, ải Seng ꞌmự ꞌnị pay ꞌchạng ꞌmá ꞌlẹo, ꞌmá sáo ꞌchu ải Seng, ꞌpi ꞌnọng ơi. Báu chứ đê ăn ꞌnọ, ải Seng tẳng ꞌhướn ꞌnọi ꞌchí ꞌmứa au ăn ꞌchu cáu pay, ꞌpi ꞌnọng ơi. Tẳng đảy ꞌhướn ꞌnọi ꞌlẹo ꞌchí ꞌmứa ꞌtọn ꞌchu pay dú ꞌnẳng bản ꞌna. Chảu ꞌnớ, ꞌchu ải Seng, ꞌpi ꞌnọng ơi, ải pay ꞌmưa té ꞌchạu, ải ꞌmá sáo, ꞌmá săng ꞌlẹo, pay ꞌchạng, ꞌpi ꞌnọng ơi. Háo ꞌva ải Seng pay ꞌchạng ꞌmá ꞌlẹo, pên ải Seng ꞌnọ, tẳng ꞌhướn ꞌnọi, ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌpi ꞌnọng ơi, Thảo Nguyên bản ꞌna, ꞌpi ꞌnọng ơi, háo ꞌva cắp ꞌhướn ꞌnọi, ải au khửn ꞌcọ hên ꞌlẹo ꞌva, ải báu au khửn ꞌna, ải tẳng ꞌhướn ꞌnọi pay, hên té báu? Tẳng ꞌhướn ꞌnọi pay thái í ꞌnê. ꞌNọi pay thái í, cỏng pay dăm báu pay ꞌcọ khai, cỏng ꞌcọ ꞌlới ꞌchí pay dăm ải ꞌnớ khai. Pú ꞌnọng ꞌcọ pay té. ꞌCọ pú đảy pay. ꞌMí ꞌcắm lỏ, ải. ꞌMắn khai ꞌcọ ꞌcắm ꞌlẹo ꞌva ꞌmắn. ꞌNăng quát nưa ꞌnị. ꞌNị ꞌcọ đảy. Tô. Tô ꞌhang căn ꞌnị cón ꞌnọ. Em cón ꞌnị, ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌpưa ꞌva đảy băng em ꞌnọ, thời gian ꞌlẹo, ꞌdệt đảy síp lai ꞌmự thôi, ꞌpi ꞌnọng ơi. Háo dú báu đảy, ải Seng ꞌcọ chạng dú báu đảy, ꞌcọ ngắm ꞌhọt em dú, haử đảy ꞌmá ꞌnắm ꞌhọt cứ quê hăng cáu ꞌmá, ꞌpi ꞌnọng ơi. Háo ꞌva ải Seng tẳng ꞌhướn ꞌnọi pay, khai ꞌchí khỏ chaư hứ ꞌva ꞌhướn ꞌnọi a, khỏ hứ ꞌva, pay ꞌnhắng báu khỏ té ꞌcọ ꞌchí ha pay sia ꞌlới, ải Seng pay ꞌna. Pay ꞌlới, báu ꞌtắn. Ô, pên ải tẳng ꞌvạy ꞌsịn sum chaư hứ ꞌva sum chaư té Hên ải Bua khửn ꞌnọ, háo ꞌva ải Bua ꞌnớ, pa ꞌmán ꞌmự ꞌnị ꞌna, ải Bua ꞌmá. Báu, ải Bua. Ải Bua pay haử ꞌmá ꞌcọ, ải Bua ꞌmắn ꞌva ꞌmự ứn ꞌnhắng ꞌchí ꞌmá ꞌva ꞌna. Ton ải đảy pay quát ꞌhướn cón ꞌnọ. ꞌMự ứn cón, pay quát ꞌhướn ꞌnọ, pók cang ꞌtáng ꞌmá đó, ꞌpi ꞌnọng ơi. Háo ꞌva ải mong cắp té ꞌcọ, ải mong cắp í ꞌlẹo lỏ. Háo ꞌva ꞌpi ꞌnọng khảu cón, haử khắp haử ải ꞌfắng, ải pay ꞌtế ꞌmá ꞌlẹo, tẳng ꞌhướn ꞌnọi pay thái. ꞌNọng ꞌcọ khắp ꞌmá ꞌlới. ꞌPi ꞌnọng ơi, ải Seng đó, thon ꞌmá pú ꞌnọng ꞌcọ báu hên nả, hên ải, tứng ải té haử dú lán au ꞌmứ la căn ꞌnớ ꞌnọng, căn ꞌna. Pú ꞌvạy ꞌmặc ꞌchu ꞌlẹo, ꞌnhắng đảy ꞌdệt ꞌhướn ꞌnọi, ꞌpi ꞌnọng ơi, ải Seng ꞌchí khắp bai ꞌnị, đa cón ꞌpi ꞌnọng au căn tỏn ꞌfắng ải ꞌnớ. Ăn ꞌnị ꞌna la, ải ꞌluống ꞌmặc ꞌquá chaư, ải ơi. ย โอ้ เขาว่าอ้ายมึงไปเทแกงมาสองตัว แต่โอเวอร์ห้องหักโอ เขาว่าปีสูบ่ไหล เปลี่ยนน้องผู้งามดวงใจ หัวใจอ้ายมึงคืองามหา ทุกวันขี้คอย เจอนั้นปียังสาวเจ้า สาดิ่งมาสะพอด กุยแป้งมาได้ในสายใจ Cứ tô ꞌnọi ton báu. โอ้ เขาว่าอ้ายมูแต่ตันเตียงละ ตันตัวนี้หากโอ้ เขาว่าตันเสียงผู้มีจู สูน้องอม ตันโตนาผู้อ้ายมากแป้งเงียนห้อง ชิ้นเสื้อนั้นอ้ายยังได้แตกเจ้า สาดิ่งหาอยู่เพิ่นเจียง แถวดอช่วยจอมเจอพี่เอ้ย มาครับเสือขอได้สอง เอ่อ นิดหน่อยนะ มาเข้า โอ้โห คนบ้ายก่อนได้ไหม Hên dú. โอ้ ไอ้ก็จะมาในนิว หาว่าว่ามากจูเดียว ไอ้มึงก็จะไม่ได้แตกเสียง มาว่าเสียงแป้งไอ้ก็จะไม่ได้อยู่เฮือนนางน้อย ยิงในเวอร์ หาว่าปูดแต่เฮือนยาวกว่า ต่างโอเมียกูพาจริงเอาหน้า Đi đòi để mau đâu cả khắp khỏi đâu khỏi đâu. Pên khắp khỏi đi. Té săng sư ải ꞌmặc ꞌpéng ꞌquá lai, ꞌchớ ꞌpéng au nhẳn, chắng ꞌmặc king kiẻo, lỏ báu ꞌmạy ꞌluống ꞌmặc ꞌquá, ꞌcọ hín ꞌnị ꞌnọng đa ải ơi. Ô, ꞌchớ ꞌnặn ải bua nhắn téng pay quẹo, phát ꞌmá ꞌchoi ꞌmáng, hín ꞌtẹo háo ꞌvan ꞌnọng nhắn sang hính đa. Hên ꞌlẹo nhắn khé sa ải seng, ꞌmứng hín ꞌquá ꞌchu ꞌhặc ới bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnọng. Ăn ꞌnhính khé pay ꞌmự ꞌhua ꞌsịn póng tỏng, ꞌmí ꞌquám ꞌmá ô, báu ꞌmá ꞌtọn ꞌngiên hính đa. Lỏ ꞌva ꞌchu cáu lỏ, ải ꞌnị pay dú hiếng pay hín ꞌnê sai chaư ải ơi. Ô, ꞌluống háo ꞌmặc căn ꞌlẹo, ꞌnị ꞌchu ꞌmứng ơi, háo ꞌva ꞌcoi tẳng, túp ꞌnọi ꞌto tương tương. ꞌNa ꞌcọ lai ꞌnớ, đảy ꞌnín ꞌhứ khót chaư, ê ꞌquám ꞌtan ꞌhụ, ꞌtan tiếng đa, ải ꞌnị ꞌdệt báu pên, ꞌcốn ꞌcọ lai bun ꞌpắn ải ơi. ꞌNặn ꞌchính ꞌnọi ải ơi, khót ꞌnặn báu ꞌmí đảy ꞌnọng ꞌva. ꞌnớ. Ô, ꞌmự tiêm ꞌsớn ꞌnị ꞌminh a, ꞌminh ơi, ải ꞌcọ ꞌtếng lả ꞌhướn kéng cun kéng păn. ꞌMí ꞌhướn lăng quảng, ꞌnéo lo háo ꞌva pên té ꞌpi háo ꞌdệt ꞌchua phủ. Lỏ ꞌva ꞌtố ꞌnọng đa ải háo pay ꞌváng ꞌtoi, ꞌnọ ꞌnị ꞌnhính chaư ꞌnớ sai ꞌcọ ꞌpi ơi. Pên té ải quê tứm báu ꞌváng em ꞌnọng. Hín ꞌnê ꞌchớ ꞌnặn ꞌpi ꞌnhắng chát chám nhả. Lỏ ꞌva ꞌmứng ꞌvạy pên chát pha, ꞌpướng ꞌmá đê ꞌnọng đa ải ơi. Ô, ꞌpộ sương ꞌpéng ꞌnê ꞌnọng a, ꞌnọng ơi, ꞌnhắng ꞌdệt tỏng căng ꞌhướn ꞌmáng dang ꞌdợ. Hín ꞌcọ ꞌmí ꞌnê ꞌchu tiếc ꞌnê, háo ꞌva ꞌhướn tỏng tẳng. Lăng ꞌnọi ải ꞌnhắng bế ꞌlóm pha ꞌsiến căn a. ꞌVa ải seng ꞌmứng ꞌchí ꞌchiến ngắm ha, ꞌhọt ꞌpéng a ꞌnọng. ꞌChí ꞌmá au thảo ꞌngiên hính đa, a ꞌnọng pay túp ải seng é đa đê sai chaư ải ơi. Ô, háo ꞌva ꞌmặc ải ꞌmứng ꞌnéo ꞌcoi pay chaư ꞌmạy, ꞌchoi khứ dán păn, hí ꞌquán ꞌchu tiếc ơ sai ꞌcọ ꞌpi ơi. ꞌVa ꞌmặc ải đaư, pay ꞌchớ ꞌhướn chaư ải ên ơ. ꞌNọng pay ꞌchớ té. Ải ꞌnọ tẳng ꞌhướn ꞌvạy đaư lo, khay ꞌnạ tẳng, háo ꞌva ꞌhướn ꞌcọ phả ꞌcọ pay hế ꞌlợp ꞌlóm ꞌnị. ꞌPi ꞌnọng ơi, ꞌpộ ngắm ha ꞌchu cáu ꞌhế lai té. Hê ꞌhướn ꞌcọ. ꞌNọng ꞌcọ hên ải tẳng ꞌhướn ꞌvạy ꞌcọ ꞌnọng ꞌcọ é dú ꞌmự đé. É dú a ꞌcợn. ꞌCợn ải ꞌlóm phả sia đi chăn ꞌnớ. Pay dú nẳng ải khay đa ꞌva ải báu ꞌmí phả, phả lai khắm, khắm phả đé son ꞌva ꞌnạ. ꞌChí ꞌnhé, ꞌchí ꞌnhé phả sa ꞌcọ báu ꞌmí phả khắm hảư ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌva thảo nghiên ꞌnị. Pay dú nẳng ải Seng té ꞌcọ ꞌchí ꞌmí phả khắm khắm hảư ải đaư ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌQuá ꞌlú phả ꞌlú ꞌháo đếc ꞌnọi son ꞌva ꞌnạ. Hê khắp hảư ải ꞌphắng ơi, ꞌchí pay chaư ải báu pay ꞌnạ, ải ꞌmá tỏn đa đa. ꞌMự ꞌnọ ꞌchí pay chảk ꞌmá săng em. Pay chảk ꞌmá đa. Đảy ꞌngớn ꞌmá ꞌcọ son ꞌva đảy 500 ꞌhế ꞌnị. Đảy 500, 600 hên ꞌmá ꞌsứ, hao ꞌmá ꞌdệt ꞌhướn ꞌnọi thả em nghiên ꞌpi ꞌnọng ới. Khay em ꞌtố hả ải ꞌphắng. Ới hế đảy ꞌhọt ꞌcheo ꞌcọ đảy ꞌpi ꞌnọng ới, ꞌva pay chip pay chang đảy ꞌcọ ꞌcheo ꞌcọ ꞌnưng ꞌtẹ pay dáo song ꞌtuôn ꞌnưng ꞌchí đảy. Dú ꞌmá đảy, đảy pay đảy ꞌtuôn đảy ꞌtẹ ꞌpi ꞌnọng ới, ét thơng thảo nghiên ꞌnị ꞌlẹo. Đảy hả hốc hỏi đa ꞌmá ꞌdệt ꞌhướn ꞌnọi thả thảo nghiên khay em ꞌtố hả ải ꞌphắng ới, ꞌva chip pay ꞌchọ ải ꞌtẹ ꞌnớ. ꞌNọng pay ꞌtẹ ꞌva ꞌnọng ꞌcọ khắp ꞌcọ đảy. ꞌPi ꞌnọng ới. ꞌChí khắp ꞌvạy đảy ꞌmú đâu. ꞌMá pay sáo ꞌquái đảy, đương ꞌmí đó đảy. Pay sáo ꞌquái hả? Sáo ꞌquái ꞌnớ. ꞌCọ ꞌmí ꞌquái ꞌmá bók? ꞌMí ꞌtẹ. Chung pay sáo ải ꞌnớ, ꞌcợn ꞌnớ, chung pay sáo ải ꞌnớ. ꞌMí tắc ꞌliệng ꞌmí ꞌtẹ ꞌdệt ꞌcọ ꞌtẹ. Khỏi sáo phung ꞌnặn, khỏi ꞌva kin ꞌná, sáo ꞌva pên hăng ꞌnị ꞌquái ꞌchu kin ꞌná ꞌnớ, ꞌpi ꞌnọng ới, ꞌva ꞌquái ꞌchu ải Seng kin ꞌná ꞌtẹ, ꞌnhá pay khám đảy ꞌnớ, ꞌTáy bản ꞌnớ, đảy son ꞌva kỉ tô đi ꞌcợn. Sam tô. Sam tô. ꞌQuái ꞌcợn ꞌmá đảy ꞌcợn. ꞌQuái hẳn sam tô ꞌmá ꞌva ꞌnạ thảo nghiên ꞌnị ꞌnạ. Sam tô. ꞌCợn ꞌchí pay sú ải, ải ꞌchí khải sia ꞌdệt ꞌhướn lăng ꞌnọi ꞌnớ ꞌmớ, ăn ꞌnọ ꞌchí ꞌpuốn ꞌhêng đu ꞌquá ꞌnạ ꞌnị ꞌva. Khắp hả ải ꞌphắng ꞌcợn ꞌnạ. Ư, đúng rồi. ꞌVa ải khải sia ꞌchí ꞌdệt sai đi ꞌcợn ꞌva pay sú, chung pay sú ải. Khải, khải ꞌcọ chan ꞌliệng ꞌlẹo, ꞌkhạy ꞌnọng ꞌcọ chan ꞌliệng ꞌlẹo ꞌnớ. Chan ꞌliệng ꞌlẹo ꞌquá. ꞌVạy ải chan ꞌliệng. ꞌMưa ꞌvạy pay sáo ꞌquái đảy, ꞌvạy ꞌva ꞌmí ꞌchu ꞌcọ ꞌphạ đảy, ꞌquái ꞌmá ꞌkén ꞌcọ ꞌphạ khả sú ꞌnớ ꞌmớ. Lé ꞌnạ, ꞌquái ꞌmá ꞌkén ꞌcọ ꞌphạ khả sú ꞌnớ. Pay sáo ꞌchu đảy ꞌnớ. ꞌCọ ꞌva khay pay sáo ꞌchu ꞌmá ꞌquá, ꞌtan ải ꞌnạ sáo ꞌquái thế ꞌquá. Sáo ꞌchu đảy. Sáo ꞌquái đảy, ꞌvạy pay sáo ꞌchu. Sáo ꞌchu đảy. ꞌMá pay sáo ꞌchu ꞌmá, ꞌcợn hák ꞌmí ꞌchu em ꞌmá bók ê. ꞌCọ ꞌmá, ꞌmá ꞌchư ꞌcốn ꞌdệt ải Seng ꞌcọ ꞌmá ải Seng ꞌtẹ đa hák ꞌmí lai ꞌchu ꞌmá bók. ꞌMí ꞌchu ê, ꞌmá ꞌcốn ꞌdệt ải Seng, ải Seng đa. ꞌMí lai ꞌchu ꞌmá ꞌva ꞌnạ, ải Dung ꞌva ꞌnạ. Ải Seng ꞌtẹ đa ꞌcợn ꞌnặn ꞌnớ. Hăm ꞌva ꞌcọ pay sáo ꞌquái đa. ꞌCọ pay ꞌmặc ꞌcọ ứn sia ꞌtẹ ꞌcọ ải Seng. ꞌCọ khắp hả ải ꞌphắng ꞌcợn ꞌnạ khắp đi. ꞌNọng ꞌcọ khắp ꞌva ꞌchí khắp ꞌvạy đảy ꞌnọng. ꞌChí ꞌdệt ꞌhướn ꞌsướng đaư đa. ꞌCoi ꞌva ꞌhặc căn ꞌnớ, ꞌcoi sảng ꞌnạ ꞌsướng đaư ꞌpi ꞌnọng ꞌcọ tỏn ꞌphắng ꞌnớ. Em thảo nghiên ꞌnị ꞌchí ꞌva sai hả ải Seng. Em ꞌnặn đảy. ꞌNọng ꞌcọ khắp ải Seng đảy. ꞌChuối ꞌva ꞌhạy. ꞌChuối ꞌva ꞌhạy. ꞌChuối ꞌva ꞌhạy. Đưm ꞌlẹo, ꞌvạy ꞌlẹo ꞌcọ đưm ꞌmá ꞌmí ꞌlẹo ꞌquán đảy. Đưm ꞌlẹo, ꞌcốn ꞌcọ khắp ꞌnớ. ꞌChớ đưm ꞌquá. Khói ꞌchư sai khắp ꞌnớ ꞌnị ꞌnớ. Đưm ꞌnị, dú ꞌnị ꞌva. ꞌVạy. Hả ải ꞌphắng ꞌcợn. Tỏn ꞌphắng ꞌcợn ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌMá ꞌlẹo sa dú ꞌnưa, sa răng quay. ꞌNọng ꞌmá ꞌcọ khắp ải Seng ꞌnọng đưm ꞌlẹo. ꞌMá đưm ꞌnị ải pay ꞌtuôn ꞌnưng đa, ꞌnọng đưm sia đa ꞌva ꞌnạ ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌTuôn ꞌnưng đưm ꞌmá ꞌchớ ꞌva ꞌhệt ải Seng ꞌlẹo. ꞌMưa ꞌlẹo ꞌcọ ꞌdệt ải Seng ꞌmá dăm ꞌnị, ꞌnọng ꞌcọ khắp ê ꞌnị ꞌnạ. Ải Seng ꞌnọng ꞌmá, ꞌnọng ꞌquán đảy ꞌcọ ꞌtứ. Khay ꞌcọ ꞌmá ꞌlẹo khắp đi ꞌva. ꞌMưa cón ꞌnọ ải pay ꞌpọ, ải ăn ꞌnọ ꞌmưa cón ꞌnặn pay ꞌchoi ải Chung ꞌnọ, ꞌchí au em ꞌmí pay khắp em ꞌpẹo ải ꞌnọ ꞌpi ꞌnọng ới hả ꞌva. Em ꞌlẹo. Xe têm ꞌchu sia ải Chung ꞌva báu pay đảy. Hả? Ải ꞌmá đảy ꞌvạy ngắm ꞌhọt em Tiên, chắng pay hên em Tiên ꞌcọ ꞌnọ. Ải pay hên em Tiên ꞌmá ꞌnọ. ꞌCợn em Tiên ꞌnặn, ꞌmắn pay chắng ꞌmá ꞌcoi au pay ꞌnớ, ꞌkhạy ꞌmắn pay chắng ꞌnớ ꞌva ꞌnạ. Tộc cái đầm này. ꞌMen ꞌva ꞌmá ꞌsướng ꞌtẹ ꞌcọ, ꞌmắn dú ꞌhướn ꞌnớ hả ꞌva, ꞌtẹ pay chắng ꞌnớ pay chắng ꞌnị ꞌnạ. ꞌMẹ ꞌpu ꞌmẹ ꞌhứ ꞌlẹo ꞌchí pay đảy, ꞌchí au ải Dung pay ꞌcứ em Tiên ꞌnạ, ꞌkhạy em khắp hả ải ꞌphắng ꞌcọ ꞌnị ꞌkí. ꞌNọng ꞌcọ, ꞌnọng ꞌcọ khắp ꞌcọ ꞌpi ꞌnọng so. ꞌCọ khắp ꞌsứ ꞌnọng ꞌnạ ải sa đảy. ꞌVa ꞌnị hắp chang ꞌcọ đảy ꞌva khắp đi. Ải ꞌcọ khắp ꞌlẹo ꞌcọ ꞌnị ꞌlẹo. ꞌPi ꞌnọng ới, ꞌchí ꞌtẹ ải Seng ꞌmá tỏn au ꞌnọ, ải Bua ꞌcọ em sia ꞌsứ ꞌtẹ ꞌpi ꞌnọng ới. Hả ꞌva ải Bua ꞌcọ ꞌsứ tai ꞌhại ꞌnạ, ꞌcọ báu hên ꞌnạ ꞌmá đảy hên ải Bua ta ꞌmá ꞌcọ ꞌva. Bẻo ꞌtơi ꞌcọ báu ꞌmá ꞌnớ. Bẻo ꞌtơi ꞌva ꞌnạ, ꞌmắn ꞌva ꞌchí ꞌmá sia ꞌsứ. Bác Khe ꞌva ꞌchí ꞌmá cón ꞌnọ ꞌpi ꞌnọng ới. Bác Khe ꞌchí ꞌmá cón ꞌnọ. Bẻo đảy Dung. ꞌNọ, ải ꞌtơi ải Bua ꞌcọ pên. Đảy ải Bua ꞌcốn khăn ới, ꞌmá ꞌnặm ꞌnọng ới ꞌnị. ꞌMá ꞌtẹ ải Bua ới, ꞌmá ꞌnọ, ải Seng. ꞌNọng ꞌquán đảy ꞌlẹo, ꞌmá ꞌtẹ ải Seng ꞌnị. ꞌMá ꞌva ꞌmắn báu ꞌchư ꞌchu, ꞌmắn ꞌva ꞌmá ꞌtẹ ꞌlẹo, báu ꞌchư ꞌchu, báu ꞌhứ ta ꞌtẹ ꞌlẹo. Ải Bua. Ải Bua ꞌmá ꞌchọ ꞌva hên ꞌnị ꞌnọ. Ăn ꞌmắn ꞌva ꞌmắn ꞌmí ꞌsứa ꞌnặn pay chắng ꞌnớ ꞌnị, ꞌmắn pay tê ꞌnị. ꞌChu ải Bua ꞌnị. ꞌChu ải Bua. Khen ải Bua ꞌcọ hák ꞌlặc ꞌmí ꞌchu ꞌkí ꞌnị a. ꞌPa, ải Bua ꞌcọ hák ꞌlặc ꞌmí ꞌchu ꞌkí ꞌnị ꞌpa. ꞌMen ꞌpi ꞌnọng ꞌới, ải Bua ꞌcọ hák ꞌlặc ꞌmí ꞌchu ꞌkí ꞌnị ꞌmá ꞌva ꞌnặn. ꞌMen chảu ꞌcọ khe, ải Bua ꞌcọ khe em ꞌpi ꞌmá thảy. ꞌMen ải Bua ꞌcọ hák ꞌmí ꞌchu ꞌkí ꞌnị ꞌmá thảy ꞌva ꞌnặn ꞌpi ꞌnọng ꞌới. ꞌLụk ꞌcọ ꞌnọng ꞌcọ ꞌpa. ꞌCọ ăn ꞌná ăn ꞌme, ꞌsớ ăn. ꞌMe ꞌnị đé. Ăn ꞌéng sáng ꞌquá ăn ꞌná ăn ꞌmá ꞌnạ chảu, ăn ꞌná ải Bua ꞌnạ. Ăn ꞌme ꞌnọng ꞌnhính a. Khen ꞌme ꞌsướng ꞌnị ꞌnị. ꞌMe ꞌsướng ꞌnị ꞌnạ. Ăn ꞌpiết ꞌpiết ꞌlẹo ꞌva ꞌcợn. Ải Bua ꞌva chảu ăn ꞌdệt ꞌchu ꞌnạ ꞌva ꞌnặn. Ải Bua chảu ꞌdệt ꞌchu. Chảu ꞌdệt ꞌchu ꞌnạ. ꞌNọng ꞌnhính ꞌnị đé, ꞌnọng ꞌnhính. Ăn ꞌnọng ꞌnhính a. ꞌNọ. ꞌMen ꞌnọng ꞌnhính ꞌmá thảy. Ngắm ꞌva pha ꞌhịn ꞌnị. ꞌNị ꞌpi ꞌnọng ꞌới, chảu ꞌnị. Thả đé a, tớp tún lăng, em Thảo Nghiên ꞌnăng ꞌchí tóp ải Seng, ꞌchí pay té a. Hoặc là ꞌmắn ꞌchí bẻo chảu thả sáng đa ꞌpi ꞌnọng ꞌới. ꞌCọ hảư tẳng ꞌhướn ꞌnọi ꞌvạy. ꞌVa Bua ꞌmắn khay ꞌmắn ꞌmá ꞌló, Bua bók tẳng ꞌnặn ꞌlẹ ꞌhướn ꞌnọi ꞌnạ, ꞌva bác Khe ꞌchí ꞌnhán ꞌdệt ải sư hảư ꞌviạk ꞌnạ. Hák ꞌva ải Bua ꞌmá ꞌmen bẻo thảy pé ải hón thảy khay ꞌmá ꞌvạy in ꞌmắn ꞌnặn ꞌva. ꞌMắn ꞌva ꞌchí ꞌmá cón ꞌló ꞌchí đé. Hák ꞌva ꞌmá ꞌló ꞌvạy in ải Bua khen ꞌnạ ꞌpi ꞌnọng ꞌới. Cóng ꞌló, cóng ꞌló thảy ꞌva. ꞌVa ꞌmắn ải Bua ꞌmắn thảy ꞌmắn ꞌmí ải Bua. Hoặc ꞌmắn ꞌmá ꞌcọ Thảo Nghiên ꞌới ꞌhịn đé. ꞌMắn ꞌva bók ải Seng tẳng ꞌhướn ꞌpi ꞌnọng ꞌới. Tẳng ꞌhướn ꞌnọi ꞌvạy ꞌmá au Thảo Nghiên ꞌva ꞌnạ ha. Tai ha ꞌmắn ꞌmen chả ải Bua ăn ải đảy video ꞌnặn chảu thảy ꞌpi ꞌnọng ꞌới. ꞌMắn ꞌmen ꞌmắn bẻo thảy bác Khe ꞌchí ꞌmá ꞌdệt ải sư hảư ꞌviạk khay. Tốc ꞌquám ꞌlứa ꞌmắn ꞌnụ ꞌquá, tốc ꞌquám ꞌlứa ꞌva chả Bua Bua ꞌnụ ꞌquá ꞌnị ꞌnạ. ꞌMắn ꞌmá ꞌchọ bẻo ải Seng cai ꞌcợn ꞌnị. ꞌNguyên ꞌnhính tốc ꞌquám ꞌchu ải Bua ꞌnị. ꞌMắn tốc ꞌquám ꞌlứa ải Bua ăn ta sa đi em pay ꞌhướn ải chả ꞌva ꞌmắn ꞌlẹ. ꞌNọng ꞌnhính ꞌsướng ꞌlạ ải Bua ơi, ꞌnọng ꞌcốn ꞌquám ꞌnặn ꞌnọng ꞌnhính ꞌchuyên ꞌnọ ꞌnị. Ải Bua ꞌphắng ꞌnớ. ꞌCọ ꞌchọ tốc, ꞌchọ ꞌva ꞌlứa ꞌnọng ꞌnị ꞌnạ. ꞌCọ ꞌlứa ải Seng cai ꞌcợn ꞌnị. ꞌVa ꞌnhính ꞌmặc ải Seng ꞌnặn ꞌnọ. ꞌNọng ꞌtố ꞌlống ꞌtoi đé, ải ꞌnọng ꞌtố ꞌlống nhẳn ꞌtố ꞌva đé ꞌnọ. ꞌTố nhẳn ꞌnọi ꞌnị. Nhẳn té đé khay. ꞌNọng ꞌmí ꞌchu ꞌnhá ꞌmắn nhẳn đé ꞌnị ꞌcọ. ꞌMí ꞌngớn ꞌnị ꞌva ꞌhướn đé ꞌnặn khay. ꞌMắn ꞌmí khay pay tẳng. Ô, ꞌngớn ꞌchu ꞌtố ꞌcọ ꞌmí ꞌngớn ꞌcọ ꞌmí tẳng ꞌngớn. ꞌQuám ꞌquái thảy ải Seng ꞌnạ ꞌpi ꞌnọng ꞌới. Ái, ꞌquám ꞌnặn ꞌnị. Au căn ꞌmá tỏn đé ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌới. Kết thúc ꞌnị cón ꞌnớ video ꞌnị ꞌnạ khay ꞌchí tớp lăng ꞌnớ. ꞌChí au tham ải súp ꞌnọi ꞌnưng. Cón ꞌva ngắm ꞌhọt em Tiên ꞌnọng ꞌva ꞌnặn ꞌpi ꞌnọng ꞌới. Té ꞌnạ, ính Tiên ꞌới, ꞌcoi khắp phá ꞌmá hả ải Dúng ꞌnớ. Chào ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Chu tăng nải chào ăn hai ꞌhế ꞌnị em Tiên ꞌnớ. ꞌNo muôn đé ꞌnớ, ꞌva ꞌnặn ngắm ꞌhọt em Tiên Dúng.